Sahabat YKB, senang kotong dapat jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum membaca renungan saat ini, mari kotong berdoa memohon pimpinan Roh Kudus. Tuhan, Bapa yang di dalam surga, tolong kotong semua untuk merenungkan firman Tuhan yang kudus. Amin. Sahabat YKB, kotong perenungan hari ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal, berjudul Sama ke Embun, berdasarkan Hosea pasal 14 ayat 1 sampai ayat 9. Ayat renungan ada di ayat 6. Beta akan sama ke embun bagi Israel, maka ia akan babunga sama ke bunga bakung, dan akan kas julur de pung akar-akar dong sama ke pohon mawar. Sodara-sodara, kotong semua pasti su tau tentang embun, wang. Biasa kalo kotong bangun pagi tu, kalo kotong loti ame kotong pung tanaman dong, biar malam son ada ujan ju, ma kotong pung tanaman dong basa. Itu karna embun. Embun tu talalu penting untuk kasegar kotong pung tanaman dong. Sodara-sodara, pada saman Hosea tu, Israel menduakan Tuhan. Dong son hosek sang Tuhan, son toe deng firman Tuhan. Padahal dong tau banyak tentang firman Tuhan, ma dong son pusing. Jadi Hosea bilang, dong harus bertobat to. Lewat Hosea, Tuhan ju berjanji untuk pulihkan bangsa Israel. Tuhan mau tolong sang dong. Andia ko Tuhan bilang, Beta akan sama ke embun bagi Israel, maka dong akan babunga sama ke bunga bakung. Artinya, Tuhan berjanji akan terus hadir dan mengasihi sang dong sama ke embun yang kasegar tanaman di pagi hari. Jadi di sini kotong dapat melihat Tuhan tu bae, wang. Dan karna Tuhan, Israel ju akan sama ke bunga bakung yang indah, yang bisa kasegar orang lain yang lia dong pung hidup. Sodara-sodara, sonde selamanya Tuhan menghukum dia pung umat. Karna apa? Karna Tuhan tu maha kasih. Jadi kotong ju harus ingat ko bertobat kalo kotong ada jalan tasala. Tuhan selalu kas ingat sang kotong. Jadi kotong harus bersyukur dan kembali ke jalan yang benar. Karna dalam Tuhan sonde ada kata terlambat. Amin. Mari kotong berdoa. Banyak terima kasih Bapa manis di surga, karna Tuhan su tolong kotong semua dengan firman Tuhan. Ampuni kotong pung salah dan berkati kotong semua. Amin. Demikian renungan firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Karna deng begitu, kotong semua su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.